Imwe yaruta apa. Ama, no, awoni njani. Mbuyangu. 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 Nanguti tikuluta tose. Nangu para kuti mbuyangu. Kulikose kwakuya tikuluta tose. Sono muti karenge nene. Nati kulikose kwakuya tikuya tose. Sono muti khalirenge nthena iwe naso imatangi. Kawa chitika muno. Ha? Mbweti, para ukukhumba kuruta tirute tose. Kungani ya mufu. Kuruta iwe tikuruta, naneso ndiko mbuji. Para kame mbweti. Kweni masewera tu yayi. Kupanga ngome yayi. Para iwe kumako na suma. Ukarutema Malawi uko, urute uko. Sono ni mwakuti ndimuchitira. Kuona vanhu. Iwe ndo mwana. So, mwana, eni ngakoma ya. Sima ngenga. So, ndiyo mataka. Vantu vose mbakumsa kula vabekenge na. So, ine vantu ndinaona ntchito, iwe ndiwe musungwana. Eh, nyana nkhumanya na sono munthu kuchita ne. Iya, wakatadeka. Kuya na tose. Kusumbweni yuna transport uwerenge wako. Ningawona yayi, ine vyakuwera, ipo mutesi. Yayi, mbosombo uwerenge wako. Ningawera, yoro tole nthumbo nibabire penepano, pano pa Joni. Kwakuya munthu kwero ndo. Ndiye ukukuluta nako, tikuluta tose. Ipo wamuchita iwe nani kuti nkhufuna kuchita. Ipo wamuchita iwe nkhufuna nanga yaviri. Mitala yaviri. Zeru sumi, zeru. Imwe ndimwe mnatozi, ema kumakaso kaya nakazanya uko. Vanakazi anyake uli kunoona kuti izo yayi, ine pana nthumbo pano pa Joni nibabirenge penepano pano, kwali mutikoma ŵanthu. Ine nifwire kwenekuno kuno, ku Malawi nakhosa yayi. Nakhosa yayi, kwa chane. Imwe mulipo ndakufani. Hey. Mukana ntchito ya. Nina. Ŵanthu ŵabeka mpaka David. Yayi. Hiyo. Mpaka David. Yayi. Mpaka David. Mukome wake, nkhola yaye. Uleke sokulonda, uleke kulonda. Nika, tikuluta tose, shani nako. Mshainga sopa shema sauti. Ora muli pano, ora mtepishi, kwera ine shani ni pano. Pajona mopo bebe. Chisoka chake, chichose chake.